माँ कलेश काट देगी, जाण ना कीजे। ईब तोळी तोळी लागेगी, तड़के तो वारी उठे। मैं वारी उठूं, घर का काम थोड़ा हो जे है। और तू ए वारी उठे। ठीक है भाई, कह दिया कर। और वारी उठे है। ए ममता! क्या हो गया ए? हे बेबे, मेरा तो जी लिकड़ गया था। बेरा ना के कीड़ा कांटा सा, तू ए काट ले, मेरे तो कोनी कटाए अड़े घास। आए, माड़ा मोटा काळजा सै कोनी, किम्मे दिख जो, जिदे खुड़का पड़ैगी। आए, इसमें काळजा आली कुणसी बात सै? कोई कीड़ा कांटा लड़ जांदा फेर। और ना मेरा जा। बस की बात कोनी दे। अच्छा, ल्या मैं ए काटूंगी। तो। क्यों नहीं हाल हो रही है, किमे हो तो रहे नी के। या यार दराती तो ले जे रे। ले दे। हाथ गला काटेगी। ले। क्यों होग्या तेरा काळजा थार? काळजा इसमें के करेगा? जमा हाथ का नीचे तै गया है सरळ सरळ, बेरा नी के था। रहन दे, बाजा उरे ने, किमे लड़ गया तो मर रहगी फिर। क्या हो गया ए? बेरा ना माँ, के कीड़ा कांटा था अड़े। आए माँ। कीड़ा कांटा था अड़े? और सरळ सरळ देसी चाला था, सांप ए पावगा माँ। मेरे तो जमा हाथ का तळा को गया है। चाले हो गए भाई, 15 दिन तो यो परने यो बाग छंगवान दिन हो गए मने। अर आड़े के हांडू सू, अर रोज घास की भरोटी ले जाऊँ सू। आज जे आई सो तम, आज ए तमने सांप दिखे, ल्या मने दे दराती। माँ, कीड़ा कांडे का के कोई भरोसा हो है? ना, के भरोसा हो है, भरोसा तो आजकल किसे का कोनी। न्यू करो, परने रोटी बांध के आई सू, वो पाला झाड़ रख्या है, चाल घाल ले कट्टा में, मन्ने खा लेगा किमे खाओगा वो। ना माँ, आज तो रहने दे अड़े घास पाड़ने, परने पाड़ लेंगे। माड़े रहो, मैं पाड़ू सू, मन्ने खा लेगा वो सांप। माँ, तेरे किमे हो गया तो फिर हम कित जावांगे? तम मने ठा ले जाइयो। माँ, उठा है माँ तू, किसी क्यों? उठण ने के हो रह्या कर? माँ, किसी उल्टी उल्टी बात करै है, तड़का काट ल्यांगे, के घास की कमी सै? ना, घास की तो कमी कोनी, नीत की कमी से, मैं न्यू देखूंगी। माँ, ध्यान ते। माँ, तू रहन दे, मैं ठीक कहूँ तने। ममता, मेरी तो माने कोनी, तू समझा ना माँ ने। माँ ए। कड़ा सी था वो, मने बता। याड़े सी था, ममता आड़े सी खड़ी, याड़े था। कड़ा है? इब कड़ा ना के माँ, मैं के बताऊँ ना, पकड़ के बैठे थे, बड़ गया होगा कड़ियाँ। माँ, कोई मान भी लिया कर बात। 20 साल होगे मने इस बाग में आंदी ने। आई समझ में? ये बेरी तीन बे कटवाई से अर आड़े आऊं सू। इसा जे सांप होंदा तो मन्ने खा जाए कदे का। तमने चाहिए बान्ना, कदे बार तिवार खेत में ल्याऊं ने तो थारे न्यू रोणा पड़ जाए से। माँ, एक बात बता, म्हारा ई खेत होगा, खेत के और किसे का है? खेत अपने तो थारा से, पर नीत थारे घर की कोनी। तो बान्ने कद तक चलावांगे माँ? तम तो डरो ए बोत सो। मैं थारी उम्र में थी ना, जी मार के चप्पल सांप की मुंडी फोड़ दिया करदी, पर थारा तो काळजा बेरा कोनी कड़ा जाके डटा है। मेरे कानी के देखो सो, जाओ अपणा कर लो, पर मैं ल्याऊं दो माथ घास की पाड़ के, अर घर ना चालांगे, गर्मी हो रही है। न्यू कह देना, आगे शीतल तो लिकड़ देना जोर आवस। ए निकलियो माँ, ही बे। ल्या हम ए काट लेंगे, रहण दे तू, देखी जागी किमे लड़ेगा तो। मैं न्यू घूम बणा के आई सू मैं रोटी, अर एक जणी वो पाला ले चालेगी अर एक जणी वो घास ले चालेगी, पूरे तम बान्ने ठोकण ना रही। सुना है के? हाँ। क्यां में बड़ री सै? रसोई में बड़ री सू। कोई ना, ठीक से, चाह बना ल्या तो। ओ, गर्मी ने झाला ई पाड़ दिया। एक बात बता, चाह ब्याह राखी सै के मैं? अरे तो चाह की कही थी, ब्याह तो तू राखी सै। चाह ने रहण दे, खेत में ते काकड़ी ल्याई हाँ, और या खा। गर्मी हो रही, हाँ भी चाह सिद्ध है। ठीक कही सै कणे, आदत के जा से, इसी टिब्बियां की ब्याह के ल्याया सू, टिब्बियां वाले काम, काचरी ए खा ले, फोलरी खा ले। ये टिब्बियां आली ने तो घर बसा दिया ना, आजकल आली बहू खेत में लेगी थी आज, काळजा घरां धर के गई से। काळजा घरी धर के गई से? के बात करे तू? सही कहूँ सू। एक बात बता, मने 25 साल होगे उस बाग में को घास पाड़दी ने अर बेरी छंगवांदी ने। मने कदे सांप ना दिख्या। अर आज बहू दोनों की दोनों न्यू बोली, म्हारा तो जी लिकड़ गया, सांप सै अड़े तो। अरे फेर क्या हो गया था, वो बाळक से, डरगी होंगी। हाँ, डरगी होगी। मन्नै ना खाया सांप अरे कदे। तन्ने के खा था, तू पुराणी टेम की से, तू न्यू कह, बावल्या का, हम तो बावल्या सांप दिख जांदा तो भरोटी बांध लेंदे उसते। और मैं तो कहूँ थी बहू ने, अक मत चप्पल गेल मार दिया कर सांप ने। तो सांप के आडे लाग रहे हो, तेरी सीध में उसने बेरा से। क्या कहा? ये डाक्की पकड़ ले जाएगी, भरोटी बांधण लाग जाएगी। सपेलण सूं मैं। सपेलण के सांप तक के डरे थी तू? हाँ। आऊं भी कणे। सांप मेरे ते डरे हैं। हाँ, काणे कई काला। हाँ, आऊं भी तेरे। काणा का काणा के लड़त। हाँ, वो भी तेरे बरगे सांप की मन्ने मुंडी बंद कर राखी है। हाँ, कसर तो कोन्या घाल राखी। न्यू सोच, मेरे बरगी और बणन ते रहगी। और किसी का नाश करना था। लुगाई के नाश करण की होया करे? और के दो। सारी हाण मजाक का मूड बणा राखा कर। न्यू कह दे ना, बापू चा का डूसा कोनी बणा के देंदी। अरे चा की तो जी मा री, जुआई तो बात थी। के चा-चा लगा राखी से, चा ते कालजा बलेगा। या काकड़ी ल्याई सूं, नमक लगाए खाइए, कालजा ठंडा हो जाएगा। तू के मानना से, खुआवेगी। चा प्या दे तो, तन्ने यो बेरा से के, न्यू कहंदे, बोले, "गर्मी ने गर्मी मारे, चा की ठंडक तो चा तै ही पड़े रे।" रुक जा, इस काकड़ी के बीज र ये पापड़ बाहर गेर याऊं सूं। फिर तेरा जी करे तो काकड़ी खा लिए, और जी करे तो चा बणा के दे दूंगी। तेरा बारना बांध रखी, जो कहोगा वो काम तो मन्ने करना ही पड़ेगा। अरे मन्ने बेरा से, बात बातां में तन्ने रोटियां का टेम करणा, ना तू चा प्यावे, ना काकड़ी खुआवे, तू खुआओगी। अच्छा बोलूं, दो खर्चे मिटेंगे, एक के खर्चे में काम चल जाएगा। अरे तो बुलाओ भी क्यों से, काकड़ी काकड़ी देख दिखा के सोल की उल्टी ले जा से। मैं तो न्यू कहूं सूं, बीज बाहर गेर याऊं, पर कोनी मानना। अरे मैं तो सुधां बीजां ए खा लूंगा, मन्ने बेरा से के अंदर आओगी तू। खा के देख। इब तो तसल्ली होई, खुआवे थी। या खा ले फिर। मन्ने बेरा है, इब भी देख्या मैं, तेरा बाट देखी है। ओहो। या खा ले, ओड ए तेरा मुंह से, ओड काकड़ी दे दी, मेरा बरगा मुंह राख्या है। तेरा ओड से के? बालक खांगे। बालक खांगे, तेरे क्यां ने छोड़ती तू, एक तेरला भर जाएगा वो थोड़ा। हाँ। एकली खाओगी, छोड़ दे, बोली। जमाई काम चढ़ गया। इन्ने उल्टे करके सुखाया करे कुर्ते पजामे ने। घणा ज्ञान देणे की जरूरत कोनी, आंख्यां ने खोल ले पहलां, उल्टे करके सुखा राखे हैं। तो फिर इतनी करड़ी क्यों हो री है? या करड़ी बात सही, आराम हो तो रही। बता दे। पहलां न्यू बता। हाँ। तू इस घर में मन्ने ज्यांते ही ब्याह के ल्याया था के? हैं? कै साल काट दिए, शहर में जाके बसांगे, शहर में जाके बसांगे, अड़ै आप तो लिकड़ जे, मन्ने सारे दिन खेत में पीड़ी जा हैं। अरे, तो के बात होगी? थोड़े दिन की बात से, फिर आपां हो जाएंगे शहर में शिफ्ट। क्यों खामखा ताती होया करे इतनी? वे थोड़े दिन आवेंगे कद? आई थी ने, उस दिन ते री ये बात सुणन लग गई थी, अर ये दिन आ लिए हैं। तन्ने बेरा है, खेत में निरे सांप से, अर तेरी माँ ने तो डर लागदा कोनी। माँ ने कह दिया तो म्हारे गेल में कह जे है, न्यू कह तम तो काम करदी रहो हो। ओहो, तन्ने अच्छा भला बेरा है, इतने साल होगे तन्ने इस घर में आए ने। माँ का चरचरा सुभा से, माँ तो न्यूए बोली जा है। माँ की बातां पे इतना ध्यान क्यों देवै? अर क्यों जाया करे तू खेत में? किसने नाटूं, धक्के ते ले जे है। अर नाट जूं तो न्यू कह दे, वा काम ते टले है। ओहो, काम ते टलण आली के बात होगी इसमें? घर का काम थोड़ा से? न्यू कह दे, माँ मैं आड़ै घर का कर लूंगी और आंसू खेत में बिक जाएगी। हाँ, आंसू के, मेरे तो पहलां टूटे पड़े हैं, अर माँ ने कह के देखिए, कहंदे एकदम आओगी, मन्ने भाई मेरे सिर मारया है सारा काम, तम क्या ना करो, थारा तो एसी तले ते लिकड़न ने जी कोनी करे, मैं ए सूं खेत में रहण ने तो। ओहो, एसी अच्छा साबत दिन चल रहा से। या लाइट भी आवा जावा झपके मारी जा है, कड़े चल रहा है एसी। फिर या बात माँ ने समझाओ ने। देख, माँ ते समझाण की मेरी तो हिम्मत से कोनी, तू ए कर लिया कर माँ ते बात। हाँ, मन्ने कह दिए, तेरी माँ के आगे तेरी बोलती ना पाट्टे। फिर? फिर? दोनों जणे कह दियो मन्ने, बोल तो थारा पाटा ही से, मेरे आगे नहीं तो थम पाछे ते बड़बड़ करो हो। मन्ने तो किमे कोन्या कहा माँ, मैं के कहूँ? तू कहण जोगा भी के से, एक तो अपणी पसंद की बहू ले आया, अर इब इसने काम की कह दूं, तो मेरे आगे तो बोलदी कोनी है, तेरे आगे अपणे सारे फार्म खोल दे। तो माँ, मन्ने तो कदे किमे कही ही कोनी, मैं तो कहा करूँ, भाई घर का काम से, काम तो करणा पड़ेगा। रहण दे बेटा, जामेड़ा मेरा ही सै, मैं तेरी माँ लागूं सूं, मन्ने न्यू बेरा सै अक तू कौन सा बल पैर धरेगा। ना ना माँ, इसी तो कोई बात कोनी। अर तू के सुणन लाग री है टुकर टुकर, जाके काम कर ले। ना, मन्ने इसते दो बात करणी है। मन्ने न्यू बता के फांसी तोड़ राखी से, घर का काम सब करदे होंगे। हमने तो म्हारे माँ-बाप न्यू कहा करदे, अक काम की कुहाइए ना, घर का बाहर गेरिए ना, अर गैर चालिए ना, तीन असूलां ने निभाइए, पाछे हम आप देख लेंगे। पर थारे घर आले न्यू कहवें से, अक जे पांच आंगली भिड़ा दे तो फोन कर दिए, फोन कटे कोनी, उतने पहले हम आ लेंगे। माँ, इतनी लंबी चौड़ी तो किमे बात है कोनी जितनी। के सिखावै छोरे नै? मैं तो किमे इसका नी के देखै आड्डी आड्डी, मेरे तै बात करण तू। आज जे लेगी होगी खेत में, सांझ होई कोन सै, सांझ तै भला पंचायत करण हो रही है। मैं माँ क्यां की पंचायत करूँ थी, अर मेरी चालण भी कौण दे है। यो छोरा तो क्यां जोगा कोनी, जे इसमें दो दाणे हों तो दो उठदी कै मारै, दो बैठदी कै। इब यो मेरा के सुद्धा बणै सै। आ गया भाई, 1 मिनट। देख, लिकड़ गया ना। मेरे प्रति छोरा नै सिखाण की कोई जरूरत ना है। मैं तो किसे नै कोनी सिखांदी। सिखा के देख, घाट भी कोनी घालती तू। दो पसीना पोंछ ले, मेरे तै डरती का पसीना आ रह्या, काम कर ले। मेरा कोनी आवै पसीना, पसीना थारे भी आ रह्या है, मेरे तै डरती का आ रह्या है के थारे? अरे मैं तो काम करके आई थी, रसोई में लिकड़ गई, निकलेगी के? निकलेगी के? ओह, बड़ी भारी गर्मी। बिजली बैरण कद आवैगी। आ जागी बाबू बिजली तो। अरे तन्नै होक्का भरण की कही थी, मुंह ठा के वहीं आग्या तू। तू एक बात बता बाबू मन्नै, होक्का तो मैं ही भर ल्याऊंगा। अरे भर ल्या, सबेरे पिया था, सारा खेत्तां म्हं आड़ै, होक्का का उड़ै कोन सूत बैठा खेत में। वो मेरी माँ प्याण लाग री भित्तर होक्का, जा तू भी पी आ उड़ै, बढ़िया ढाळा प्यावैगी तन्नै। किसनै प्यावै सै? सबनै ए प्यावै सै। मेरे सर नै हो री थी, मैं तो बड़ी मुश्किल तै कान कै फोन ला कै अर लिकड़्या उड़ै तै। अरे पहले तो तू न्यू बता, तू आग धरण गया था, तेरी माँ गेली पंजाळी पहण गया था? मैं किसे गेल सींग कोन फसांदा बाबू, मेरी माँ आप टक्कर लेण नै तैयार खड़ी सै। इब जा कै तू निबट ले। अरे ओ, कड़ै जिक्र कर दिया। सबेरे एक जोटा मैं उसके गेली खस कै भी गया, चा नहीं प्याई उन दुगाई, न्यू ए टिपा ए दिया खेत में। तू मन्नै एक बात बता दे बाबू, मेरी माँ गेल तन्नै इतने साल काढ कुक्कर दिए? अरे बस ना पूछै, उसके गेली टक्कर लेणा, न्यू सोच ले, शेर के सिर में लाठी मारणी है। बेरा ना बस सारी हाण न्यू रही जा खाऊं पाड़ूं। अरे काम नै तो लेके इसी हो जा है, जणू इब्बे बुड़के खा जागी। अरे ना पूछै, इब न्यू के बताए द्यूं, न्यू कोन बेरा उसकी माँ उसनै के खा कै जामी थी, ना तो उसनै आपणे काम तै हटण का बेरा, लाग जा तो न्यू बेटी जो छोटा जो लागी रह सै, अर ना दूसरे नै बैठण दे, उसनै तो हारण थकण का बेरा कोनी। तू मन्नै न्यू बता बाबू, इन नै कितना खेत में काम करे ओड़ा सै, इन नै खेत में जा कै पीट दे, ये काम कर लेंगे ओड़ै, इन पै पसीना कोनी संभलै आपका। अरे आजकल का बाळकां का बोए कोनी बणै, या बात वा सोचै कोनी, वा तो आप आळी सोचै सै, सबेरे 4 बजे जाके लाग जाओ, अंधेरा आओ, दिन में जोटा मारण दे नै, पसीना में पसीना हो रहगी, जुटी रहगी। बेरा कोनी कितनी ठाड्डी देही कुकर ले रही सै, इतना काम कुकर कर ले, मेरी माँ का तो समझ में नहीं आता। अरे रान्नी चरोड़ी सै, मेरी बात सुण, तेरे नान्ना कै भी गेल ना घाट्टा कोन था, अर आड़ै उसनै कोई टोकणिया ए कोनी, अच्छा तो खा सै, खुल्ली चरै सै। ठीक है बाबू, अरे तू समझाया कर बाबू थोड़ा बहुत। तेरी फेर भी सुण लेगी, म्हारा तो नुका है। मेरी बात सुण, कह सकूं हूँ, बाकी इतणी हिम्मत कोनी कि दबाव दे कै मैं उसनै कह द्यूं। ठीक सै तो मैं तो जाऊं भित्तर, टिकड़े खा ल्यूं, टिकड़ भी कोन खा कै गया। तेरी माँ आळी करेगा के होक्का प्यावैगा? बाबू रोट्टी खा ल्यूं, मैं तो रोट्टी भी कोन खा कै गया इस चक्कर में। एक बात बता, तू तो रोटी खा ए लेगा, न्यू ए तो उन खागड़ सा टिपा दिया सबेरे। अरे होक्का की घूंट मार ल्यां नै तो भूख ढंग तै लाग ज्या अर। ल्याऊं सूं, पहल्यां तेरा ए होक्का ल्याऊं सूं बाबू। थ्यावस राख। मेरली बात का तो कोए गौर कोनी करै, सारे न्यूए बहाने मारी जा सैं। के बात है? इस घर में तू ही है, और मर गए? के हो गया बेबे? के बात? एकली बड़ा बड़ा गिटण लाग री, हम घर में कोनी? तो और धरे हैं, खा लिए तो। धरे सैं, पहले आपके गिटण की लाग गी। न्यू कोन देखा, कोई बड़ा छोटा और भी होगा घर में। बेबे, मन्नै भूख लाग री थी। भूखी ए मरी जा है, किसे टाइम देख ल्यो। न्यू क्यां तै बोल्लै है? पेट ले री सै, टंकी ले री है, भरण में कोनी आंदी। तो न्यू क्यूं बोल्लै है तू एकदम? मुंह तै बोल्लूं हूँ, छिक ली मैं थारे तै। एक तो माँ नै अच्छी-अच्छी छाती भर राखी है अर ऊपर तै ताहम। आए बेबे, मैं तो किसे नै किमे कहंदी भी कोनी, जो काम की कहवै है वो काम कर द्यूं सूं। अर माँ तन्नै के कहवै है, जमा बेटी की ढाळ तो राखण लाग री। और कहण नै मन्नै बुआ कहवैगी तू, बेरा है जिसी सै, और माँ, माँ नै तो काल इसी इसी सुणाई है, बस जमा सारी बातां नै काळजे पै धरी है। ममता, तेरे में याए कमी है, जे कोई किम्मे कह दे तो उसकी बात छाती पै धर ले है। कह दी वो कह दी, आगले का सुभा है। क्यूं कह दी? मैं कहूँ हूँ जिद किसे पै उठ जै है। कोई बात कोनी, बखत इसा आ जाया करै, सुणनी भी पड़ जाया करै। अर आपां तो इस घर की बहू सां। फेर बहू हां तो मोल लेंगे? मैं कोनी सुणूं किसे लाट साहब की भी। कोई बात कोनी ममता, बड्डे हैं तो कह दें, सुण ले, के आट लाग गे। तन्नै सुणन का शौक होगा, मैं कोनी सुणूं किसे की। ठीक सै? चल ठीक सै, क्यूं बुरा मानै है, मैं तेरे खातर चावल घाल द्यूं के? थोड़े गरम करके घाल दे, और उसके भी घाल दिए। घी भी गेर कै ल्याऊं? ना, थोड़ा सा परा गेड़ दे। आए बेबे, क्यूं बोल्या कर? कोई ना, तू प्यार तै बोल लिया कर। ए, मैं तो छिक ली सब नै प्यार तै बोल बोल कै। मन्नै कोई प्यार तै बोलणिया कोनी। ठीक सै, मैं ले आऊं। हाँ, ये फोन में बड़ा रहवै है, ठीक सै। किमे काम धंधा तो करै कोनी। के बात होगी जाणे? इब बी बात बताऊं, सुणी कोनी रसोई में कितनी तेज बोलै थी वा। मन्नै तो आराम तै बोल ले, मन्नै क्यां छो दिखावै। और किसनै सुणाऊं, ब्याही तो तेरै आ री सूं। अरे ब्याही तो मेरै आ री है, मन्नै सुणावैगी, मड़िया बात आराम तै कह सकै तू। के बात कह सकूं? सुणी सै पहलां बात, मीठे चावल बणाए थे थोड़े से अर मैं खाण लागी रसोई में, इतनी बार में वा आगी, बोली मेरे ती चावल ना दिए। न्यू के चुप सहीं बे। तू इतनी ताती ना हो, अर भाई तै मैं बात करूंगा, वो भाभी नै समझा देगा। मैं तो जिस दिन इस घर में आई थी ना, उसे दिन की शांति कर री सूं। देख ले जिस बर तन्नै ठीक लागै, मानैगी तो ठीक सै, ना कहले सही, सुणी जांगी चुपचाप। बिना बात का तन्नै किमे कहै कोनी। और ऊं छो माँ आऊंगे कि उनका दिमाग फिर रह्या है। ना, बिना काम तो क्यां खातर छो माँ आवै थे। ठीक सै, अर देख किमें ले। दिक्कत ना ले, मैं कह दूंगा। कह दिए, उस तै तो करिए ना बात। ना, ना तो भाई उलाहने माथा कहूंगा। भाई नै कहूंगा, कोई दिक्कत कोनी। तेरे भाई तै बात कर लिए। दोफारा हो गया। हाँ माँ। वो काल का अड़ंगा उरै पड़्या सै, देख ले, ताहड़ा भर जाएगा। एक तीन-चार दिन हो जाएं ना, कट्ठा करे जाओ। इसा ऊंडा लागै सै, कोई ढंग आर है बी? अर यो देखिए, तड़के चा पी कै गई थी मैं, शर्म तो कोनी आंदी होगी। माँ, रोटी टूक का काम करकै इब्बे हटी सूं, और भीतर का बुहारी काढ़ कै लाई सूं री, बा आंगण में का काढ़ कै नै कूड़ा घाल लूंगी। तू काल भी याए बात कहवै थी अक इब घालूंगी कूड़ा, यो काल का पड़्या, अपणे भाइयां नै रोवै थी तू ठाली बैठी। ए माँ, न्यू तो बोलै ना, काम में लाग री थी, भाइयां ती रोण का के मतलब होया? सामी बोलै है? अरे काम की कहूँ सूं मैं, मन्नै काम करणी अच्छा लागै सै, धोळा खालड़ा नै धो कै पीऊं मैं? लाला धूण धूण चून मुंह कै बैठ जावै, तो मैं, भांडे झूठे पड़े, राख गाए जावै, किसे का ओटा भी पड़े हैं। तो माँ टेम पर काम में तो कोनी होंदा, इसमें मारण का कौण सा तुक सै? मारण का कौण सा तुक सै? इब बता, एक के मारा सै, जे मेरै सामी बोली ना, आंख्यां में कै जी काढ़ लेऊंगी, बेरा पाटै इबे। न्यू कर माँ, आज मार ही ले, जान तै मार दे मन्नै। और चुप कर ले बा तू, लोगों नै सुणा दे, अक बहू सामी बोलै है। सही कर्या माँ, इसे जोगी सै, एक मिनट में कतर कतर जबान चाल्लै है। तू के करै थी रै पंचायतण तू? माँ तू मेरै क्यां तै मारै है? बताऊं क्यां तै मारै है? मन्नै न्यू बता, अक दो बहू सो थम दो सांडणी घर में, अर भांडे पड़े झूठे अर अड़ंगा 3 दिन का पड़्या है, के करोगी? के करै थी भीतर? कपड़े कै प्रेस करूँ थी। भी देख कै जा कपड़े, पहलां तो सवेरे काम करण का वो कर्या करै। आ कितै सगाई आले हो थारे। देखो के सो, मन्नै काम चाहिए, मन्नै काम करे सैं अर काम ए चाहिए। न्यू नहीं, आगै टेम पर उठोगी दोनूं जणी, और टेम तै काम करोगी। छोड़ दे बुहारी नै या काढ़ण लाग री सै, इन भांडां नै कर, रगड़ दे नी। जोर आवै सै, तो मेहंदी लाग री है। जे सवेरे उठ कै न्यू लाग जाओ, तो दुनिया की बहू काम करैं न्यू सुथरी ना लागो। पर ना, थारे तो आड़ै दीदा रै सवेरा कोनी, पैर तलै कै आ रह्या सै। ये पड़गी सिड़ाई तेरै। मिर्च सी सारा दिन कूददी हांडी जागी, मारूंगी टोपिया सिर में। तो मन्नै तेरे तै के कही है? के कही है? जिद की उस रसोई में बड़ी गिटण लाग री थी, न्यू को दिखदा ना काम कर ल्यूं। तेरै एक थप्पड़ मार्या है ना, तो दो मेरै भी लागे हैं तेरे आण तै पहलां। तू तो है पिटण जोगी, अर तेरी गैला गैला मन्नै मार खाणी पड़ै है। मेरी गैला तो वो काम हो रह्या है, चणे कै गैला घुण पिसण आला। कसूर करै तू अर मार खाऊं मैं। हाँ, मेरा तो यो ए खोट था, मैं काम लाग री थी, है ना? तो काम तो करणा पड़ैगा, काम नै देख देख कै क्यूं रोवै है? तो काम तन्नै भी करणा पड़ैगा। इस घर की आपां दो बहू सां, अर दोवां का फर्ज बणै सै कि बरोबर काम करां। अच्छा। इब तू भीतर बैठी रहवै है और मैं बाहर का सारा काम करी जाऊं। तू सिखावैगी मन्नै अक कूकर काम कर्या करैं? बेबे, मैं किम्मे कोन सिखांदी, तेरा जी करदा हो काम करण नै तो कर लिया कर। अर जब तू मेरी गेल्या काम लागदी हो ना करण खातर, तो दोनूं जणी पिटां कोनी। मेरे हिस्से का काम मन्नै कर लिया, और जो सा काम रह रह्या है ना, यो करैगी तू। ए बेबे, क्यूं ताती हो री सै? ना करणा रहण दे, जा कर ले आराम। थोड़े खड़ी रहोगी, अक दूसरा हूँ मैं। आजा, इसकै दे दे दो एक और जसा कने। इन मिस्त्रियां कै ना चा ए घाल दी, पर इन भी कोन घाली गई, घाट ली। वो न्यू कह सै कोई दिक्कत कोनी, काम कर ल्यो थारा। आ, दिक्कत तो कोई खोरा। घेर देगा ना, जिद बेरा पट जागा तन्नै। फिर तेरा ए लाल माथा होगा, मैं तो उठ कै चली जांगी। तेरै कोई तकलीफ कोनी? मेरै के तकलीफ हो थी। आ, ठा कै फूक आइए। क्यूं, कौण बाकड़ा गया तेरा? मैं ठा कै फूक आऊंगी। पर तो तेरा कहण का मतलब यो है। सारी हाण मजाक के मैं ना रह्या कर। के काम था, क्यां तै रुके मारै था, बता। अरे मैं तो न्यूए रुके मारूं था, इन बहुआं गेल्यां क्यूं रोळा कर री सै तू? रोळा भी मैं ए करूं सूं। तन्नै मेरा बोलता सुण गया, पर यो ना दिख्या अक चा के भांडे तड़के के झूठे पड़े सैं इब लग। अरे तू क्यूं भड़क ले री सै? करणा बहुआं नै सै ना। वा सबेरे पहली करो, दोफारै करो, तन्नै के मतलब सै? अच्छा, दोफारै करो, सबेरे वाले भांडे दोफारै मांजो, अर सबेरे वाली रोटी सांझ नै खा लिया कर। नहीं, तू सारी उम्र धंधा पीट पीट कै छिक ली, इब तेरली ढाळ तो उनपै काम की रेल को बणै ना। क्यूं, रोटी कोनी खांदी वो मेरी ढाळ? अच्छा। अरे तू तो 4 बजे उठ कै खेतां में भी काम कर्या करदी अर घर आळा धंधा भी पीट देंदी। आजकल आली बहू इसी कोनी। फिर उनकै के बांटै आवै सै हाथां में? तन्नै न्यू बेरा सै, आजकल नौकरी आळां नै भी छोरी कोनी। कितना झूठ साच बोल कै यो रिश्ता लिया था। क्यूं, छोरे में किमे कमी है के, झूठ साच बोल कै रिश्ता करवाया सै? ना, ये और रांडे, गाम में रांडे, इनमें कमी सै के? घणे इसे सैं जिनमें कोई बैल कोनी, दिन रात आपका धंधा पीटैं, कोनी बणै रिश्ता। मैं न्यू कहूं सूं, घणी सिर पै धरोड़ी बहू ना अच्छी ना होवै। स्याणे माणस न्यू कह्या करैं, अक बेटी नै ले जांवदे अर बहू नै ले आंवदे। अरे तो मैं न्यू कहूं, सिर पै धरण की कोनी कहूं तन्नै, फिर गोड्यां तळै भी ना लेवण नै। मन्नै काम की जरूरत सै। तो काम आराम तै बोल कै भी करवाया जा सकै है। मैं गई थी ना सत्संग में, जिब न्यू कह कै गई थी अक एक जणी कासण मांज लियो और एक जणी बुहारी काढ लियो। 3 दिन का कूट लगा रख्या, अड़ंगा कोई रख्या भी करै। अच्छा, तन्नै कोई कहणी है, सत्संग तेरा के काम है? वाह, मैं सत्संग में भी ना जाऊं? अरे घरां तो तू बहुआं गेल्यां चुटली पड़वावै सै, जूत बजावै सै, अर सत्संग में जा। अर भगत भी कुहावै सै के तू? क्यां का सत्संग था, न्यू तो पूछ ले भला। कोई रोला का था? बेरा कोनी मन्नै तो। एक तो आगै ना बोल्या कर, तेरे गेल ब्याह राखी सूं, आई समझ में? तो फिर आगै बोलणा पड़ैगा, गेल ब्याही ना। तो जैसा काम कहूं ना, वो पूछ्या कर। उनकै सिल्लुड़ा और कै वा छोरी बान न्हाणी थी, अर वे गीत गावैं थे। बेहूदे, तन्नै न्यू कोनी बेरा लुगाई कित जाया करैं, मेरे आली लड़ाई दिखै सै। नहीं, एक बात बता, बेहूदा मैं सूं अक तू सै बेहूदी? अरे उड़ै तम्हीं हो कै रांडा पेड़ कट्ठी, एडी बजाई सै, चुगली काटी सै, और के कर्या सै? उसनै सत्संग कह तू? मैं तो एड बजा कै आई सूं, चुगली करकै आई सूं। तेरली बहुआं नै तो छान पटक दी होगी, सारा काम उथल पुथल पड़्या सै। आपे सुलझाऊंगी, तन्नै मतलब है के? तू इस बात का ध्यान ही ना दे। अच्छा, तै भी मेरे आली बातां का ध्यान ना दे, तो खाऊं सूं मैं तो। अरे एकली एकली भरैगी, मन्नै भी ल्या कै देगी? क्यूं? दो बहुआं के बीच में था, सेवा करी होगी, एक बहू नै पंखा झोल्या होगा अर एक बहू नै रोटी घाल कै दी होगी। इस लुगाई के काम तो मतलब हाँ। सीधी न्यूए रहै सै। रोला कोए सी, हिरा फिरा कै बहुआं पै ले आवै। तो काम तो आपे कर ले है, के बूढ़े नै रोटी देण जोगी कोनी? तो इब तू घाल कै ल्या कै देगी? खा ले बहुआं के हाथ की, मेरे कोनी बस की, भतेरे दिन दे दी रोटी घाल घाल। इसनै तो किमे तो ना कहणा है। इसकी मेर तो ले ले तो भाजी भाजी ल्यावैगी, ल्यो जी रोटी, और इसकी मेर ना ल्यो, बोल पड़ो बस खिलाफ, या टूक भी कोनी घाल कै दे। ये चूल्हे की राख भी कोनी काढी जांदी अगली पै, कह दे तो फिर वोए घर में कलेश। सुणै के? हाँ, तेरी ए सुणूं। नहीं, और कोई हो उसकी सुण लिया कर फिर। मेरे गोड्डे के सहारै बैठ्या, चिमटा मारूंगी, बकवास करण लाग रह्या। अच्छा, तू मेरै चिमटा मारैगी? शर्म भाजगी के तेरी? इब के कोए देखै है? हाँ, तो ना देखै तो तू मन्नै पीट ले है? और के। बकवास कम कर्या कर। न्यू बता दे, जो पर्ची पकड़ाई थी, वोए सामान लेणा है, किमे और भी लेणा है? वोए ल्या, वोए भतेरा। वोए ल्या, वोए भतेरा। सोळा माथा तो बोलणा ही कोनी था देवी। ब्याह तै पहल्यां ना, जब रूस भी जांदी ना, फट देसी न्यू कहंदा, "दो मार ले, फिर रूसै ना मेरे तै।" अर इब हांसी मजाक में कह दी ना, तो भी ना उठती। तो वा ब्याह तै पहल्यां की बात सै, अर ब्याह पाछै तो सारे बदलैं हैं। मैं के न्यारा बदल रह्या हूँ, तू भी तो बदल री है। मैं के बदलगी? बताता ना, कड़ै सी कमी लाग गई? ठीक सै, लड़ै ना मेरे गेल्यां। मैं तो सामान लेण जाऊं हूँ, अर और किमे हो तो बता दिए मन्नै। ताऊ जी, बाजार में जाओगे? हाँ, के बात होगी? मन्नै जाणा पड़ै टेलरनी कै तै, मेरा सूट ल्याणा था सुनीता कै तै। अर या सिलाई दे दियो उसनै। ठीक सै, कोई नी, ले आऊंगा मैं जाणे। ठीक। बता दिए मन्नै फोन करकै, और किमे ल्याणा हो तो। के बात है? वो जापे में पड़्या है, हैं? भीतर बेड पै तै कोनी काढ्या उसनै। शर्म आवै है? यो तेरा जेठ लागै, यो तेरी सुथणी ठा कै ल्यावै टेलरनी कै तै? तो के बात होगी? बाळकां बरोबर सूं, अर तेरा देवर तो कितै जा रह्या है। बाळकां बरोबर सै, गोड्यां में बैठ जा इसकै, ठीक है? बाळकां बरोबर सै। तेरै तो कती ए शर्म कोनी, रिश्ता नाता भी कोनी देखै, के लागै, के ना, के बोलण लागै। शर्म तो तन्नै कोनी, जा कै आप भी ल्या सकै थी, पैर दे राखे भगवान नै, समझ में गई? 1 किलोमीटर लग पैदल जाऊं, हैं? और जाओ थे तो मन्नै कह दी, ना मैं चली जांदी। तो वो उसकै के हो रह्या है, हैं? लकवा मार रह्या है उसकै, बीमार हो रह्या है वो, अक जापे में सै, के बीमारी सै उसकै? बेबे, वो तो कई बार का जा रह्या सै, बाबू नै स्प्रे लेण भेज्या है खेत में छिड़कण खात्तर। ठीक सै, वो स्प्रे लिआवे है, अर पी के मर जाओ दोनों, क्यों छाती पे छड़ा हो रहे हो? ए बेबे, क्यां ताती हो री सै, मैं तो तेरे देवर ने भी कह देती, पर उस टेम पे मैं नहाण लाग री थी। हाँ, नहाणा और सिंगरणा, देवर की भी नींद खराब हो रही है, काम का नी रहे, चूल्हा में आग फूक ले। ठीक सै। साली बूंदनी टाटी जागी 24 घंटे। माँ, इसी गर्मी में को खेत का काम होंदा ना आज तो। जमींदार के बालकां नै गर्मी और घाम और जाड्डा किमे ना लग्या करे। यो हटा दे। इब के करेगी? वा तूड़ी ठाणी आवे सै, और ये ऊपर ऊपर का हटावां, ये सारे जणे लाग के नै। थारे बेटा नै कह नी दे री माँ। बेटा के और किते तार्या सै, मेरे जाम रह्या होगा। जब मैं काम लाग रही हूँ, तो उसका के न्यू सै, कोई अग भाई देही में किमे और किमे भर्या सै। हाँ। काचर टोहण गई थी, काचर कोनी जाम रे? घणे गुल्ली डंडे खेलण नै रहण दे। ओड बड़ी तू काचर टोहण की सै? तेरे बाबू नै ले राखी कचरी घणी है। वे तो साग में गेर के खत्म ही कर दी थी। जुणसा काम आए हैं ना वो कर ले। लाग जा गने। दो दिन पाछे करवा चौथ सै, अर इतने लोग भर भर पान इसकी अर ले जाएंगे। हम तो दो तीन दिन आवां कोनी। के करवाण लाग री सै? क्यूँ खिंडवा री दोफारा में? वो दोफारा तमनै ही दिखे सै, मनै तो दिख्या ही कोनी कदे, मनै तो 24 साल हो गए आई नै। अरे तो कोई काम करण तै पहली पूछ लिया करे, वा तूड़ी आले सांझे आवेंगे सीला होए। के करण लाग री माँ? मैं मटरां में सो सूं, दोफारा में खेत में इन बहुआं नै रगड़ूंगी। तो सीलो पड़्या करे, को दोफारा में गिर्या करे। भाई, तमनै तो बहुआं की मेर बहुत आवे सै। ए माँ। थारे पर दोफारा पड़े ना को, सवेरे पड़े ना को, यो सांझे पड़े। अरे तो दोफारा में क्यूँ खिंडवा के गेरे सै, के फायदा सही बे? ठीक कहवे सै बाबू माँ, के फायदा है? देख पसीना में पसीने हो गए। काम करे जिब पसीना आया करे, कोई फूल ना बरसावे। माँ, तनै मेरा काम कर कर राजी तो कोनी। रहण दे कमाऊ, ये बहू तन्नै सिर पर धर राखी सै, किमे तो ये काम घणा करे और ऊपर तै सारा लान तमासो ए लगा राख्या सारा। इब तो तू अनगन जुआर कटवा ले अर घरां चालो दोफारे तो। जुआर भी मैं ले जाऊंगी, इन्नै घरां ले जा और पीली माटी में पोंछ के बैठा दे। चलो फिर सारे। कामचोर है। चलो। तू न्यू करे ना यार, ना गाम में, उरै उड़ै पेड्डे के बांध दे। किमे ना बिगड़्या करे काम करदे बालक का। अर काम का प्यारा है। टाइम भी देख्या जाया करे। देखिए, सूरज जमा सिर के ऊपर आ रह्या है, यो काम करने का टाइम सै? यो सूरज। सारे क्यूकर गल गए? आज आया सै यो सूरज सिर पे, और दिन सूरज, तू तो टोकरी में अर यो गोदी में अर मैं तो हाथ में पाणी की लास्सी की डोली, न्यू ए धंधा पिट्या सै, मैं तो किते मरी नहीं। माँ, सारे दिन एक से हो के, मनै न्यू बता दे। मेरा माथा खाने की जरूरत कोनी, तुम जाओ घरां। मैं आपे कर लूं किमे करना हुआ। हम जुआर काट के ले आवां, हाँ। अरे यार। वो भी मैं ले आऊंगी। हम भाई पे गिरवा दे राजी हो तो। काम के कर लिया, तू ऐसी कमावणी होगी या और किसे नै सांस को लेण दे। मेरी बात सुण, ढूंढ बस ग्या होगा ना, सारे आण तेरी ढाल ताश खेलो ना, तो बस ठीक सै, क्यूँ कुहावे बालकां आगे पोल अरे बस क्या ना, इब क्यूँ जाड़ा सै तो तू? इन्नै काम की नहीं कहूँ, वो कर दिया ना सारे आस्ते आस्ते। अरे तो जाण दे, पड़ोसी लेके घर चलें, दोफारे दोफारे घर चलें। गठड़ी ए गठड़ी बांध के भीतर गिरवा दियो सारी। तेरा गर्मी में जी लिकड़ जा, कोई संभालणिया कोनी पावेगा, पाणी प्याणिया भी कोनी। मैं न्यू कहूं पैंडा छुट जा, जी लिकड़ जा तो, बिल्ली दिखे ना कुत्ता भौंके, कोई काम की कहणिया कोनी। अच्छा तो उरै। रोज वो काम कर दे, जिसी नीत सै ना इसी ए बरकत हो जाएगी। देख ले, मैं तो ईंट अड़ा अड़ा छिक ली, फिर इन्नै बेरा कोनी के खस ए न्यू कहग्या रे और जीण नी देणे, सांस नी लेण देणे। ये सब हुंडा डंगा रे, सिड़े है, बांस आवे सै, के बेरा के के दिखा रखे है। चाले हो गए भाई इन्नै तो, एक दिन का तो काम कोनी और रोज का काम सै। मेरा तो इसा जी करे अक आड़ा बंधा लगा द्यूं, तीन चार ईंट गेर के नै, आपे काढे जांगे। छापा लग गया। माँ। करते ही का, आ। क्यां तै गाल दे, तेज तेज क्यों बोल रही है? ये देख ना कितना रंग गेर राखे लगे लड़े, सारा नाली का साग नै, पाणी नै, रोटी नै, बस ये सब किमे उरै धिका राखे सै। फिर के हो ग्या माँ? उनके घर नै जाके कह ना, साफ सफाई कर देंगे। मैं के नौकराणी लाग रही हूँ इनकी, एक दिन का काम हो तो कह दे। इन नै तो छाती फूकणी आदत पड़गी, अक आपे सरकाओगी अब कने। तो माँ, इतनी तेज क्यूँ बोलण लाग रही है? सुण लेंगे तो के सोचेंगे, कितनी बुराई करे है। क्यों, मन्ने डर लागे किसे साला का? है कसूर ना, कसूर कोनी मानना है। माँ, डर की बात कोनी होंदी, न्यू कह्या करा, अर बीमारी में और क्या काम है, पड़ोसी साथ देख रहे हैं। एक बात मन्ना तू बता, तू उनका री से कि म्हारा री से? रोटी खावा उरे अर मेर लेवा उनकी। माँ, पड़ोसी दुश्मन होगे, फिर काम चाल जाएगा? मन्ना नहीं पता क्या खतरा करे, बार-बार में बीच में टांग अड़ाने, खीर में मूसल मारने तैयार रहेगी। माँ, छो में ना आवे, मैं तो तन्ने ऊ समझाऊं सूं। मैं समझ री हूँ, एक बात मन्ना तू बता, तू मेरी सासू है अक मैं तेरी सासू सूं? हाँ माँ, क्यों गाल में जुलूस काढण लाग री? मैं जुलूस काढूं हूँ? पड़ोसियाँ के बिना काम ना ना, मैं लोगां ना चौड़ा काढे जाऊं, अड़े लेके न तासली अर टपरी कमेटी में लाग जाऊं। भीतर ने भी बतला लिया करे, पूरे गधा मुसड़ी रही जागी। अरे रोळा तो पड़ोसियाँ के ले, भीतर के हम आप लड़ां? क्यों लड़्या करे, तो अपन चुप हो पड़े रहेंगे। ना, मैं क्यां ना लड़ूं सूं? चुप होण की बात कोन्या, नाली वे तो सरका दे हैं आगे नै, अर यो कूड़ा कट्ठा हो जाए है, माँ जा छो मारी, मैंने कुछ आराम ते जाके घर न कह्या। तो अपना। ये तू सरका दे। तू दोगली, तू कह्या जा जागे ने, अक यो अड़ंगा उरे ना करया करो। माँ, मैं तो को जाने। चाल माँ, भीतर ना चाल। हाँ, भीतर न चाल। उनने न्यू कोनी, किसे की हिम्मत कोनी नी। हिम्मत मत कर। तुम कोनी बोलण देंदे मन्ने। मैं साफ हाँ, मैं नहीं रहूंगी की ना। हिम्मत कोनी इतनी। एक तो मान जाया कर कही होई बात में। ये तो नहीं करया करते काम का की। मैं जिद करूं हूँ? तो और कौण कर रहा है, एक बात बता। तो मेरे पा न रोज-रोज कोनी सुनी जावे, ठीक से? जी माँ आवे, माँ जिदे लाग जे सुनाने। इब तो ने एक काम होवेगा। चाहे तो शहर में चाल, बसणा है तो। अर नी मैं इस घर में एक तार लाख तक कोनी, चाहे न्यारा हो जा, अर नी मेरा बैग से त्यार, मैं जाऊं म्हारे घरां। अरे हद होगी भाई थारा गल्ला तो, इब खड़े पैर में किसका ढूंढ ले ल्यूं किराये ना, नू बताइए। किराए न देश दे है, ठीक से, तन्ने कोनी मिले के? तो उस खातर आना पड़ा है पल्ला, नुए कोनी अक जांदी यार मैं किसे का ढूंढ खाली करवा के उसमें रहण लाग जाऊंगा। तो नू कह दे ना, मेरा इस घर तै लिकड़न ने जी कोनी करदा। अरे घर ते तो लिकड़ांगे, टेम होया करे किसी चीज का, कोई खामखा सुण लेगा, उस बात पर और राड़ हो जाएगी, मान जाया कर। सुणन दे फिर, मेरे पर दबेल में कोनी रह्या जावे, जिद माँ मन्ने अच्छी-अच्छी सुणावे, जिद कोनी बोल के जवाब दे तो। तो मेरी तो हिम्मत कोनी माँ का आगे नू बोलण की। मेरी हिम्मत से सारां के स्यामी बोलण की। फिर तू कोनी कहंदी, तू कोनी कहंदी, क्या बात कहंदी? है? मेरा घर ना हुआ यार। मन्ने जिस दिन कह दी ना, उस दिन तेरे भी चुड़की लगेगी अक मेरी माँ के स्यामी बोले है। तो हिसाब सर की बात बोल, फालतू बोल लेगी तो चुड़की तो लगेगी। मैं तो नुए बोलूंगी, ठीक से? अर नू दे ले, ढूंढ मेरे गल्ला बसाणा है अक तेरे घरक्यां गेल बसाणा है। अरे ढूंढ तो दोनूं बातां बसागा, घर के भी जरूरी सै अर जरूरी तू भी सै। अर मैं तो तन्ने याए बात कहूँ, ठंडा करके खा ले, हाथ जुड़वा ले चाहे मेरे पै, टेम आए सारे काम हो जांगे। चाहे तू हाथ जोड़ अर चाहे तू पैर पकड़, पर मन्ने इस ढूंढ में एक तर लाख तक कोनी रहणा। एक बात तो सै, नकटी तो देखी थी भतेरी, फिर तेरे तो नीचे-नीचे है। या तो ब्याह करे उससे पहला सोच लेता। अरे तो इतनी जिद अच्छी कोनी हुया करदी, पहला तो इस तरह कोनी करया करदा ना कदे भी। तो इब करणा पड़े है, थोड़े दिन काढ ले, थोड़े दिन काढ ले दुख-सुख पाके। ये दिन आगे, 4 सालां में तू नू बता दे के सुख देख्या मन्ने? अरे तो सुख-दुख नुए गल्ला ही चल्या करे, इसे न जीवन कहवे है। ओ खसम, मन्ना कोनी चाहिए इसा जीवन, ठीक से? इब नू बता दे, के चाहवे है? या तो किराए पे बस ले, अर जे इस ढूंढ में रहणा है ना, तो तेरी माँ गल, तेरे बाप गल रह ले, मन्ना कोनी रहणा, ठीक से? इब तेरे ला देख ले, तन्ने के करणी है, तू जाणे अर तेरा काम। तू मन्ने बनाण लाग रह्या, तू इतनी बात तेरी माँ के कानां में कोनी घाल सकता के? अक दूध पीता बाळक से तू? ठीक से, करूँ हूँ मैं जाके बात। करूँ तो हूँ। फेर हो जाएगी तसल्ली तेरा? हाँ, हो जागी। मानना ही कोनी तू भाई। हाँ, मैं कोनी मानूं। चल ले भंगा-भंगा देखदा। नू कोनी, ढूंढ उसका गल्ला बसाणा, उसका गल्ला है। यो दूध भी सबेरे धरगी तो धरगी, पाछे नू है कोनी संभाले अक यो ठंडा ही हुआ है। सुना है के? हाँ। बाजार में जाऊँ, बता के-के लेना। के-के ल्याणा है? सेब ले आइए। अर थोड़ा बहुत दे लिए और केले-काले ले आइए। घना सा तो किमे ल्याणा कोनी। माँ ते पूछ ली के? तो ये पूछ ले तेरी माँ ते। मेरे गल तो सीधे मुंह अगली बात तो ना करे। तेरा के मुंह टूटा है, पूछ दे नी। मेरा क्यों मुंह टूटा है? और? अगली जिद मेरे तै ढंग तै बात ए ना करती। तो तू छोटी हो जाएगी के, तू बात कर लेगी तो? मन्ने इतनी जरूरत कोनी। ना सारा बेरा बरत में के के चीज चाहिए। तो जाके तू पूछ ले, मन्ने तो क्यांए का कोनी बेरा। ये लुगाई आले काम भी मन्ने करने पड़ेंगे, देख लिया मन्ने। फेर कर ले। हाँ। लुगाई ब्याह के ल्याणी सीखो हो, तो लुगाई आले काम भी करणे सीख ल्यो। ममता, क्या हो गया? पंचायत हो रही है, तू भी आ जा। अरे, किसे ने तो थोड़ा माड़ा बोल ले। तो बोल ली के किमे मैं? के बात होगी थी? बरत खातर पूछे किमे ल्याणा है के? मन्ने जो चाहिए है, वो मन्ने मेरा मंगवा ए लिया। फेर बरत खातर तेरा तेरा के मंगवा लिया? ताऊ जी, म्हार ती भी ले आइयो। हाँ, किम्मे चीज मंगाणी हो, जेठ जी न्यू ल्या दियो, जेठ जी न्यू कर दियो, वो तेरले ने भी गाड़ी ल्याकर करदा बाहर है, अब उसका बाल लगन का बे है। बेबे, घर में माणस सै ना तो काम की कही भी जाओगी, ठीक सै, जब तेरा सामान ल्याओ सै, म्हारा भी ले आओगा, के बात हो जाएगी? मेरी बात सुणै, आज का दिन तो टप जान दो आराम तै। अक आज भी कलेश चाहिए घर में तमने। आज तई कदे टपया सुख शांति मैं, आज टप ज्यागा? मैं आप ले आऊंगा, रहने दो तम। तो एक बार माँ तै पूछ लियो, और के के सामान चाहिए। तम ए पूछ के बता दियो माँ तै। एक काम कर, घर के दो चार और रह रहे, उन्हें पूछे जाइए लगते हाथ। आज तो कम तै कम, त्योहार सै आज तो। त्योहार सै। मन्ने भी दिखै है त्योहार सै, पर न्यू बता किम्मे चीज मंगाणी हो, जिद इसके गेल हो ले, तू उसने कोनी कह सकदी? बेबे, तू मंगाओ थी तो मन्ने भी कह दी। मैं तो बेरा नी के मंगवाऊंगी, मैं तो गल में घालण खातर जेवड़ा मंगवाऊंगी, तू मंगवाओगी? ना बेबे, मैं तो कोनी मंगवाऊं। फेर और चीज बड़ी मंगा ले तू। हाँ, यो मुंह सुजा के चाल पड़ी, कहो ना, थारी सुणी सुणी जाओ अगला आदमी। माँ। प्रदीप, यो के रे बेटा? ए माँ। अरे, क्यांकी लागी बेटा? ले यो पकड़ पहल्यां तो। अरे, इसने तो छोड़ परे तू, मन्ने न्यू बता क्यांकी लागी है? कुछ कोनी माँ, एक्सीडेंट हो गया था। अरे, अगले की समे आंख फूट रही थी के बेटा? ए माँ, अगला के, कुत्ता आ गया बाइक आगे। अगला के करेगा? के, कुत्ता आ गया? चल तू ऊपर क्यों आ गया फिर? मैं आ जांदी नीचे, मन्ने नीचे बोल मार लेंदा बेटा। ज्यादा तो नहीं लागी। हैं? अरे कितनी क लागी बेटा? कुछ नहीं माँ, आड़ै सर में लाग रही है। न्यू कुकर के हो गया? अरे कुत्ता आ गया था आगे, अर ब्रेक लागे कोनी, तिसल गया मैं, उड़ै पड़ गया फिर। टांके आ रहे हैं? ना, टांके तो कोनी आए, फूट रहा है सर। फूटणा तो था ही, सबेर पहली आगी मनहूस आगे, 24 घंटे दांदा बरसाए जा। हे, उसके ऊपर क्यूँ दोष धरै सै? तू के घाट सै? तमने बाजार के चट्टे चाहिए, जे बरत राखणा था, पहली लुगाई सारा दिन पाणी भी ना पिया करदी, पर इब एक एक लफाफे चाहिए सै। ये मंगवाणे जरूरी थी के? कोई पुराणा सूट पहर के ने कथा ए तो सुणनी थी, पर ना। कोई नहीं माँ। आजा, तलै चाल। चाल नीचे, तमने तो खामखा की बात चाहिए। ये के हो गया ताऊ जी? हे के हो था, थारा दांदा पड़ गया मेरे छोरे पे। ए माँ, इनकी के गलती सै, एक बात बता मन्ने तू। तो किमे होया भी होगा? दिखदा कोनी? सर फूट रहया, पट्टा बंध रहया। कोई नी माँ, इनने क्यों सुणाओ सै? एक बात बता, के बेरा मैं ऊँ जा रहा हूँ, तो हो जा एक्सीडेंट। अरे बेटा, यो तो बहाना हो सै। मेरी उम्र भी थारै लाग जाए, क्या ना हो जा, चोट चाट क्या ना लाग जाए भाई। कोई बात कोनी माँ। बात क्यां तै कोनी, इसे का दांदा बरसण लाग रह्या था, इब लाग रही ताऊ जी, ताऊ जी, इब तो पड़गी होगी जी ने टिकाई, हैं? यो ए चाहवे थी अर वो ए होग्या। के बोलण लाग री है ममता तू? मैं के बोलण लाग रही हूँ? कसर कोनी छोड़ी तै सबेरे। माँ, देख ले के कहन लाग रही है। आप आले ने तो न्यू सोचा पालणा में सुवा द्यूं, 2 महीना का टाबर सै वो, इसतै करदे, इन्ने पीड़ दियो। तन्ने लागे है के वो मेरी माने सारी? वो तेरी ए माने है, और माने किस की सै? तू ए कलेश ने रहण दे। न्यू देख कितनी बड़ी चोट लाग री है। दिखे है मन्ने ठीक सै, फालतू का दिलासा कोनी चाहिए। अरे डटोगी के इब? इसकी के गलती सै? मन्ने न्यू तो बता दे, या कुत्ता गाड़ा के आई है के मोटरसाइकिल के? बेटा, तू इतना ना बोल, चल आराम कर ले। अर तू है, दूध में थोड़ा घी गेर दे, हल्दी गेर दे। चल बेटा। चल माँ। प्रदीप, यो क्या हो गया बेटा? कुछ वो ना था बाबू। के फूट ग्या छोरा का सिर, हिंदो साननी आंदा आंदा पड़ ग्या छोरा के ऊपर। इसका आड़े का के खोट सै? और किसका खोट सै? तू घाट सै के? सारा दिन तेरी पैं पैं बंद कोनी हो। मैं के कहूँ हूँ? कहवे भी कोनी के तू? सारा दिन पैं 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 बंद कोनी हो तेरी, तन्ने कितनी समझा ली, मानना कोनी तू एक भी। बाबू, त्योहार के दिन तो चुप हो जाओ। हाँ, ये त्योहार के दिन चुप हो जाओ। अरे सवेरे तम क्यों लड़न लाग गे इब? के बेरा कोनी, सारा दिन या कड़े त्योहार का दिन है, इसने दिखे कोनी के? पहले तो अन बहुआं के गेल होई रहंदी, न्यू कोनी करे, न्यू कोनी करे, मैं न्यू काम करूँ, न्यू काम करूँ। अरे तू किमे करे वो कर ले, नहीं टाळ कर दे, फेर इस कलेश ने बंद कर इस घरी। बाबू ठीक सै, हो रहा कलेश बंद। ये जो काम सै इनका वो कर लेण दे इनने। उसमें भी क्यों वार करवाओ तो? अरे जिस घरी शांति नहीं हो ना, उस घरी मान लिये कदे भी आदमी ढंग तै को रहा है, इसको किमे ना किमे पटाकड़ा पड़ेगा। ये लुगाई के समझ में कोनी आ रही। वो तो ताऊ जी, बाबू ठीक कहवे है, माँ कोए ने भी शांति ते कोनी बोले। इब सारे माँ के पाछे पड़ जाओ तानी। माँ के पाछे कौन पड़ रहे? पाछे माँ कोनी ना, न्यू समझावां हां, इसकी उम्र इतणी हो रही सै, बैठ के खा ले आपका, ठीक सै चुपचाप बैठी, लेकिन इसके थ्यावस नहीं। आपने भी न्यू ही भाजम भाज रहणा, अर अन बहुआं का भी गेल होई रह सै। चलो, चलो, क्यों गेली लेके जागी? कोई बात कोनी बाबू। माँ, न्यू ना कर। न्यू ना सोचे, तेरा दिल दुखावां हां, पर तन्ने बेरा है, 24 घंटे पड़ोसियां ने भी धमकाई जा है। थोड़ी सी तो शांति बरत्या कर माँ, अर हम तो तेरे बालक सां। तम, मैं क्लेश कर रही हूँ जण मन्ने ना बेरा था, मैं आई ना, जबकि मन्ने काम तै मतलब राख्या। पर मन्ने न्यू सोची के मैं जितना काम करया, मेरी बहू भी उतना ही काम करे। माँ, कोनी होंदा आज के टेम पे इतना काम। काम म्हारे घरां करां हम, आराम तै सुथरे रहण लागां, बस यही मन में थी। मेरा इनका दिल दुखाण का कोई मकसद ना था। तेरा इकल्ली का कसूर कोनी माँ, कसूरवार मैं भी हूँ। मन्ने ना तो घर में कोई छोटा देख्या, ना कोई बड़ा देख्या, सबने एक बराबर सुना देती। पर माँ आज बेरा पाट्या है, यो घर में सारी हाण का जो दांता बरसे है ना, या होणी ना चाहे। अर आज मन्ने इस बात का बेरा पाट गया। आगे तो पूरा परिवार जमा आराम तै अर सुथरी ढाल रहा करांगे, जिसका जो काम बण रहा है वो ए अपणा कर ल्यो, कोई लड़ाई नी करांगे। अरे सारे न्यू सोच ल्योगे ना तो दिक्कत ए कोनी। या तो ठीक सै करड़ाई थी, छोटी मोटी होके टल गी, नहीं तो बड्डा नुकसान होंदे नी वार को लाग्या करा। ना इसा ना, मेरे बालकां के बारे में इसे ना बोलो। आगे तो मैं किसे ने किमे ना कहूंगी। जिसा जो काम करेगी ना, उसा थारा है। ना माँ, समझा, हम तेरी बहू सां, काल ने कोए खोट कर देंगे तो कुण बताओगा? अच्छा माड़ा का हमने थोड़ी बेरा है। बेटी, मन्ने ना बेरा था अक मेरे घर का कलेश, मेरे मुँह का दांता, मेरे बालक पड़ेगा। कोई बात कोनी माँ, रोवे ना, इब तो ठीक सै, अर थोड़ी में टल गी। आगे कोई कलेश नहीं होवेगा घर में। और सुन, चल बेटा। चलो नीचे। आ जाओ बाबू, आप भी नीचे। चूड़ी भी देखिए के घाल रही है, फैशन की बुआ बण रही है। पाँच चूड़ी समाई इसमें। हाँ, पाँच चूड़ी सै। साल में एक दिन आवे सै सिंगरण डोरण का। अपना आदमी की लंबी उमर मांगण का भगवान पे। पर तम उस दिन भी फैशन में बड़ जाओ सो। मेहंदी लगा रही सो कोसी। थार तै घणी तो मेरे पा जेगी देख। ध्यान तै हुंकारे भरदी रहियो। एक सात भाइयां की बाहण थी। अर वा पीहर में चली गई। अर करवा चौथ का बरत आ गया, तो वा अपने भाइयां के गेले रोटी खाया करती। सारे भाइयां ने आपस में बात करी, कहा, "तो बेबे भूखी मरेगी, हम तो रोटी खा लेंगे, अर वा खावे कोनी। कोई ना कोई तरकीब सोचनी पड़ेगी।" बोले, "बेबे रोटी खा ले।" बोली, "ना भाइयो, तो चांद लिकड़ेगा, जिब अर्घ देके अर फिर रोटी खाऊंगी।" हुंकारे भरया करें। भाइयां ने सोचा कि हमने किमे उपाय करना पड़ेगा। बोझड़ा के पीछे आग बाल दी। अर एक जणा छालणी लेके खड़ा हो गया। अर दूसरा आके न्यू, "ले आ जा बेबे, चांद लिकड़ा है, अर्घ दे दे।" अपनी भाभियां ते न्यू बोली, "आ जाओ भाभियो, अर्घ दे द्यो।" भाभी न्यू बोली, "तेरा नाम का लिकड़्या है, म्हारा नाम का ना लिकड़्या।" सुत्या का सुत्या रह गया तो उसका बटेऊ। अर रोण धोण लागी, सासरा तै बुलावा आ गया। बुढ़िया न्यू बोली, "बेटी, जो हाथ में आवे, वो ओढ़ के चली जाइए।" वा चालण लागी जिद उसका धोला कपड़ा हाथ में आ गया, सिर पे गेर के चाल पड़ी। लिकड़न लागी जिद उसकी माँ ने फेर रुक्का मार्या, "आगे कोई भी आओ, उसके पैर चुचकारिए और आशीर्वाद मांगिए।" किसे ने उसते सदा सुहागण का आशीर्वाद कोनी दिया। सारी टप गी, आगे जाके देखे तो वो आदमी मरया पड़्या उसका। सासू नणद उसने कोसण लागी, "अक यो के कर दिया तन्ने? और छोरा खा गी।" वा उसकी मुर्दा की सेवा करण लागी। उसके सूल जाम आई, वा जितनी सूल पाड़े उतनी ए और जाम आवे। एक दिन कोई एक जणा बंजारी बेचदा जा था, "टका बंजारी ले, टका बंजारी ले।" बोली, "मेरी सेवा कर देगी या, मेरी गोबर बुहारी कर देगी, अर मैं इसकी सूल पाड़ दिया करूँ।" बंजारी ने चार सूल पाड़ दी। अर वा छोरी नहाण चली गई। हर हर करदा बैठ्या हो गया। अर देखण लाग्या, जिद न्यू बोल्या, "ओहो, बहुत सोया।" जिद वा बंजारी न्यू बोली, "सोया के तेरे बाप का सिर, मन्ने तो इतना ढेर ला दिया सूल पाड़ पाड़ के ने।" "ओहो, तू मेरी राणी है।" सब गेलड़ी बात सारी भूल गया, अगली याद रह गी। "तू मेरी वा ए राणी सै।" उसका गेले हंसे, बोले, बात करे, वा लिकड़ी नहा के इतने वा बांदी होगी, वा राणी होगी। हाँ। एक दिन फिर न्यू बोले, "कोई बंजारी मेला भरे सै, मेला में किमे चीज मंगाणी हो?" तो वा बोली, "अक मेरी एक गुड़िया ले दियो।" गुड़िया ने बात करण लागी, "ले बेबे गुड़िया, तू आड़े बैठ, मैं बुहारी काढूँ सूं।" जब गुड़िया गेले सारी बात बतलावे वा, और वो बैठा बैठा सुने, "अक या क्यूकर बतलावे सै?" "अक बेबे मैं तो करवा चौथ की बरती थी, और न्यू न्यू भाइयां ने आग बाल दी, और मेरे गेले धोखा हो गया, और फिर बंजारी ने मेरा आदमी ले लिया।" तो उस धणी के समझ में आगी, "अक या तेरी राणी सै, और या नौकराणी सै।" तो न्यू कहा करे, "इसा इसा करवा चौथ सब ने मिले।" उसने उसका राजा मिल गया, बंजारी ने बनवास मिल गया। चौथ माता इसी इसी सब ने मिले, और पहले मिली इसी किसे ने ना मिले। ले धर द्यो। सांझ ने अर्घ दे दियो, उसके पल्ले का बांध ल्यो भाई। चल। चल ऊपर चल।